Assalamu alaikum, mi salminii on hoore teddungal. Alaa ko ɗo woni ɗi, ngaccanee lan hakke, Mariam Touré mbiyete pour les intimes. Reno anndi ɗon non. Miɗo bere men en Assistance Humanitaire d'Urgence, hannde kadi haray woni ko fewtini o haray o sonnaajo ɗo. Haray en gentoto mo kono ko anndi gollonta haray ko sonnaajo mo wiyata yeeso makko. Voilà, o heɓi duuɓi heewɗi. On va l'écouter, on voit qu'est-ce qu'elle a besoin auprès de nous. Ensemble, on va soumettre au partenaire, inchallah. Assalamu alaikum. On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama, neene. No hayti? Yettude Allah, boobo. Hono maa kite ba? Ko Aminata Ba. On to yimɓe? Ko Celi ko. Honno woni faale ma? Faala yo wallam neene. Neene alaa, baaba alaa. Neene gooto alaa, moodi am maayi. Boobo gooto mi mari, mi heɓii ndee nawnaare. Yo on wallan yande fii Allah. Kala julɗo mo arsike am woni e mum, wallan mi, mi ñawndo. Alaa ka naate, alaa ko ñaame, alaa ko ɓorne. Fowtere no wi'e fowtere ko julɓe Allah okkuri mi. No wallon mi si feere mum no woodi yande fii Allah e fii Nulaaɗo Muhammad. Honɗum woni, honɗum woni nawnuɗo? Ko gite an ɗen mustammi mi wumi. Gite ɗen ɗiɗi kala. Mi yi'ataa nokku. Ɗi duuɓi jelu? Ɗi duuɓi 5. Marko pause on. Ila ngenti. Ko min. O mari ɓiɗɗo? Nde mari ɓiɗɗo gooto. Ɗum ɗo ko woni. Heɓi duuɓi jelu? Kanko? Ɓiɗɗo e ɓii duuɓi 10. Hade ko no woni golle mon ɗo yo humude? O yeeyi ɗo, o soodi ko piiji jejji ɗin kobo kobo ñama ko. Tatu piiwo ni mi yeeyi. Kono ɗum heɓi yo? Ah, ɗum ɗo mi waali tun mi fini bimbi. Tawi no niɓɓitani mi seeɗa. Min no mi yaw yeeyugol, mi ari han kadata. Tawi marsa taar lan fokkiti den nabo, mi yaw ka den nabo, mi yaaka mi yeeytan. Nde wootere wi'i yam pam. Mi memi haa ɗimmooɓe an goono ɗon. Ɓen ɗowti lan, min mi hoore no muusan mi, mi aami wolde, gite an ɗen wumi. Ɓe naɓin mi ka suudu. Tawi jiwŋ an kun no yahi lekkol. O yahayno tawa mi ka mi yeeyta ton. Tawi gasataa, mi noddi, mi nuli ɗon gisan goɗɗo ɓe inni mo yo ar. Ari. Tawi hannde kay mi yi'ataa nokku. Ko nii niɓɓiti. Nden non alaa yiide few? Alaa yiide few. O yehi ka laptaan? Yawno ko laptaan. Honno? Ka, honno mi anndaa ko honno ɗum innete. Ka saare ɗo, yawno ɓe waɗi visite. Ɓe inni ɓe ñawnday, ɓe inni yaw. Kono hari goɗɗo goo kadi, min haaldi mi yahay o ñawnda. Ehe, ɗum fof gasaali. Ɓaa ko non yeeso ɗum, ko ballal ngal. Sa mara ko walle, ɓe ñawnday tun. Tawi marsata. Jomo on no janngude ni ka? O acciti janngugo, alaa ko finansa mo, ben makko feƴƴini min mi nawni. Jooni non, ko honno woni faale mum? Faala yo on wallan julɓe Allah, fewten julɓe Allah ɓen. Kala mo arsike mum an woni e junngo mum, yo waɗana Allah e Annabiijo on, waɗana mi wallon mi meeɓa lekki si tawi Allah no winndanii mi lekki yannde fii Allah. Hinaa ko ɓornee, hinaa ko ñaamee, hinaa ka naatee. So on yii ka mi woni ɗon, on annday no yurmi. Kono ɓaa ko Allah junni goɗɗo ko ɗum o wondata. Kono ko ɗum mi torii on. Ko woni ɗon, c'est-à-dire? Non. Ko woni ɗon, c'est-à-dire? Ka mi woni ɗon. So on yii cuhun kun, on ŋalɗay ko honno mi wonirta nder ton. Cuhun kun no fotani foppo, a sikku foppo no eesi. Suudu ndun fop. Dimmbal ngal fof seekike, alaa ko wallammi, miɗo jooɗii ɗo. Ko dimmbal hombo no, naa ɗo wonno ɗon? Ee, hinaa ɗon mi wonno. Ee, no ka mi wonno ton. Jooni mi artu ka galle biro an e ben an, ɓaa ɓen fof maayi. Mi cuhun non no wonno ɗon, kummo goyani, ko kun ɗon yimɓe ɓen batanin mi loope e mum. Moƴƴintini seeɗa, ko ɗon mi woni. Galle biro mon e ben mon, na ka cuuɗi ɗon biro mon e ben mon wonno? Biro an e ben an, na ɗon wonno de. Ko ɗon men fof men heɓa. Kono ben amen ina feƴƴini heɓi duuɓi 16. On anndi ɗum fof yani ɓaa ko cuuɗi huɗo. Awa, biro amen kadi ari eggi ka won ɗon. Ɓe yahi takko yimɓe ɓen ɓaari kamɓe tun won ɗon. Jooni non kun cuun luttutu kun ɗon ko togosun. Boobi togosun ni, kono ko kun ɗon yana. Ɗon anndi cuuɗi huɗo goo yanata heen. Ko waɗaa looɓe ko. On accata ila hakke ɗo, on anndi piiji ɗin fof mi waawataa wallude on fof. Gasi, ko huunde wootere ko mi heɓi wo. Piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Ko non woni. Hayno ar acci hakke ɗo, s'il vous plaît. Hayno arduɗon ɗo ni, ni on tawa meɗen e golleeji muraadu moƴƴuɗo. Min mbiɗ anti. Donc, haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Haray piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Naa onon tun mi mari walleteeɓe. Mi woodi yimɓe buy ɓe woni e wallugol. Ende fuɗɗani no woɓɓe cuuɗi lannaali. Donc, mi waawataa fodugol on hay e huunde. Fii nawnaare ko woni ɗon men ko fii mum. Eɗen tañani hanta ko pellet hannde si tawii woni o hetti gite mon ɗen. O waaway huuwangol hoore mon piiji buy. Parce que piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Hay fii kadi o naɓugol on ka laptaan mi fodaa on hay e huunde. Ko mojobere men jogitii ko batti ko ngarɗo ka suudu. Haray fewtida e julɓe Allah ɓen, partenaire ɓen, si tawii woni ɓe yi'ii mbuuɗiiji ɗin, ɓe waawi wallitaade mojobere nden, ɓe naɓa on ka laptaan. Haray mi waɗa e on hito, ɓe naɓa on ka laptaan, ndaare si tawii woni ɓe waaway ñawndugol. Donc haray ko ɗum ɗon. Ɓe hollinan wo si ampoule huɓɓinaama, on annday. Na? Mi annday si ampoule huɓɓinaama. Jikkoto ka gite mon, gaa ka on. Mi annday few, so on huɓɓinii, mi hayno to fewtinii. Ɗe ɗiɗi non? Ko ndee ɗoo non ɓurata haynaade. Ndee ɗoo ko seeɗa haray haynto, kono ndee ɗoo kan haynto. Si ko ampoule, si ko torche, so on torche ka gite an nii, mi haynoto. Mesdames, messieurs, certainement, il se peut qu'on puisse récupérer en tout cas la maman. Il faut se dire les quatre vérités, c'est pas une chose qui est facile. Mais on dit Alhamdulillah. Chaque jour, on se réveille, on trouve de nouveaux dossiers sur la table de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence parce que c'est le monde qui parle de nous. On aimerait tellement aussi collaborer avec les institutions, surtout avec l'État guinéen, parce qu'il s'agit de ça quand même, il s'agit de la population guinéenne. Néanmoins, nous vous invitons de visionner la vidéo, de surtout de la partager et encore une fois de plus, de nous assister pour ventiler la vidéo pour qu'on puisse trouver un partenaire de confiance qui va nous aider à sauver en tout cas cette maman qui est en image avec moi ce matin. Elle nous parle qu'elle a perdu son mari, elle a perdu pas mal de personnes qui, en tout cas, c'est des personnes qui sont très importantes dans sa vie. Aujourd'hui, son mari est décédé, ses parents y compris. Elle vit, on va marquer la pause. Donc, comme vous le voyez en image, on va essayer toujours de vous soumettre les différentes activités en cours au compte de l'ONG. Encore une fois de plus, aidez-nous, on va traiter là-dedans. Et quant à la maman de Labé qui est aveugle, Inch'Allah, vous verrez la vidéo. Parce que Labé a pu quand même faire le nécessaire auprès de la maman. C'est vrai qu'on avait beaucoup d'activités, raison pour laquelle on n'a pas vu l'image de la maman aveugle de Labé. Mais néanmoins, vous la verrez aujourd'hui, Inch'Allah. Pour l'instant, je vous laisse visionner la vidéo. C'est Assistance Humanitaire d'Urgence basée à Mamou. Mais retenez bien, qui travaille pour toute la nation guinéenne sans exception. Alors, encore une fois de plus, aidez l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence à avoir le nécessaire pour traiter cette maman. Elle ne voit vraiment pas. Elle a besoin de passer à l'hôpital pour son traitement. Vous et nous, conjuguons le même verbe pour l'envoyer à l'hôpital. Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous. Au revoir, mes amis.